Greetings, dear friends. We welcome you to the... Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствуем вас на международной дискуссии на канале «Созидательное общество». Здравствуйте все! Климатические катастрофы, военные конфликты, голод и нехватка воды. Большинство из нас воспринимает эту информацию просто как истории. И мы не связываем их с собой, пока они не коснутся нас лично. Только очевидцы этих катастрофических событий, люди, столкнувшиеся со зверствами потребительского формата, знают, что это не просто история, а реальность миллионов людей, реальность мира, в которых мы живём. И сегодня нам всем необходимо проснуться и честно взглянуть на наш мир, чтобы предотвратить катастрофы, уносящие наши жизни и жизни людей, которых мы любим. 7 мая 2022 года состоялся международный форум «Глобальный кризис. Мы люди, мы хотим жить». Это беспрецедентное событие, организованное волонтёрами из 180 стран мира. На этом мероприятии были представлены факты, цифры, статистические данные, мнения специалистов и учёных. Форум пролил свет на такие актуальные проблемы нашего общества, как истинная причина изменения климата, условия жизни беженцев, торговля людьми, насилие, человеческое рабство, а также многие другие темы. Çıraklık, kaçkınlık da bir sürü konu açıldı, açıklandı bu forumda. Hem büük bir konu da annadıldı, ani klimat durmadan diişiler da bir sürü can götürer bu dünyadan. Hepsimiz biz lääzım işidelim artık dooruyu. Sevgili dostlar, biz isteeriz, siz görärsiniz bu forumu da annarsınız, ne kadar taa çok diiştirecek sizin yaşamanızı. Bütün doorulukları annayınca biz başka türlü bakacez bizim yaşamaya. Bu konuları bizim diskusiyada biz büün lafedecez. Bizim musaafirlerimiz Austin David Morse, Amerikadan, selämnärız sizi. Saa olun, ani beni çaardınız. Hepsinä seläm söleerim. Yaratıcı toplumun volontörü Meksikadan Riki Lines. Saa olun, ani bizimnänsiniz. Saa olun, ani bizä katıldınız, sevgili siiredicilär. Büünkü gündä konular, ne şey sölenecek, hepsicii canından acıtacek bizi, kalbimizä dokunacek. Bu halklararası diskusiya, bu platformada yaratıcı toplumun için biz isteeriz sölemää, ani var nicä bizä katılarsınız herbir söz baalantıdan. So I would like to ask the first question to Riki. Bän isteerim ilk sorumu sormaa Rikiyä. Var nicä bizimnän paylaşarsınız, forumdan ne siz taa çok duygulandınız? Hepsinä bän duygulandım. Bän volontör bu proektin yaratıcı toplum geçän yıldan beri. Bän katıldım bu onlayn-konferenţiya «Global krizisi. Dooruluk vakıdı» 4-cü dekabrda 21-ci yılında. Da siz bilersiniz, ani bir büük bir tragediya. Açan biz yapêrız bu forumu, biz götüreriz bu konferenţiyaları, biz göreriz pek çok korkunç işlär, naşı dürter bütün insannıı. Da bu pek prost. Biz göreriz, nicä kaçkın insannar kaçêr da kendi evlerini brakıp, nicä insannarın uşaklarını satêrlar, insannarı satêrlar, nicä klimat diişer. Ne için biz yaşêêrız bölä bir zor vakıtta hem dä bölä bir zor dünnedä? Biz lääzım işidelim bütün doorulukları. Biz göreriz, ne kadar cenklär olêr, bizim insannar öler, bir sürü insan öler. Bu pek büük bir tragediya. Bizim insannık yok nicä raat yaşasın. Biz insanız, biz lääzım biri-birimizä arka olalım. Bän isteerim taa bir açıklama yapmaa, ani gösterdi bu informaţiyaları. Bän görerim pek çok, biz hazırlêêrız bu forumlar için. Bän, ama bölä işlär bän taa yoktur gördüm. Bu beni pek duygulandırêr. Benim pek içimi acıdêr. Nicä biz yaşêêrız bölä koşullarda. Biz lääzım çözelim bu problemaları. Действительно меня беспокоит. Меня беспокоило практически всё на форуме. Beni pek duygulandırdı herbir konu bu forumda. построение созидательного общества. Это Bütün bu forumlarda biz göreriz, ani biz lääzım kuralım yaratıcı toplumumuzu. Da bu bir büük çözüm, büük bir sevinmelik. Yani bu yaratıcı toplumu biz lääzım toplayalım, lääzım kuralım. Da bitirelim şiddeti, acıları, susuzluu hem dä bir sürü prostluu. Te neçin biz toplandık burayı, bu diskusiyaya da lafedelim isteeriz bu konuları. Bütün volontörlar da yaradıcı toplumun adına topladıı videolar hem Потому что власть имущие будут пытаться остановить нас, videolar hem araştırmalar biz göreriz, ani onnar hepsi gösterer bizä doorulukları. Herbir insana lääzım ulaşsın bu dooruluklar. Herbir insana lääzım kurtarsın kendi canını. İnsannar her gün var, lääzım düşünsün bunu. Да, это действительно так. И знаете, Siz dooru şindi söleersiniz. Bilersiniz, açan siz söleersiniz, ani тоже страдают из-за конфликтов и прочего. Var Я просто подумала, yaradıcı toplumun volontörları da pek zorluk geçirer bu konfliktlerin içindä. Biz göreriz, ani bütün dünnedä hep ölecä zorluk geçirer acılar içindä. Neredä, angı dünnenin bölümündä dä olmasalar, onnara pek zor bu problemaları çözmää. Biz göreriz, ani problemalar çoğalêr, insannar da hep o kadar isteer yaşamaa. Ostin, siz ne deyeceniz, angı konu sizin kalbinizä dokundu? Bän isteerim sölemää, ani hepsi konular benim kalbimä dokundu. Bän yok nicä bakmaa raatlıklan hepsinä, nası olêr bizim her tarafımızda. должны были бы поддержать этих людей, их нет. O insannar, ani zorluk çekti, onnara lääzım gelsin yardım da biz göreriz, ani o insannar yardım almadı. Грустно видеть, что это Pek acı görmää, ani organizaţiyalar kurulêr o insannara yardım etmesi için da göreriz, ani hiçbir yardım yapılmêêr. Biz o kadar bıktık, ani krizistän krizisä atlêêrız artık. Da hiçbir şey bizim önümüzdä diişmeer, yolumuzda diişmeer. Biz göreriz, ani bir sürü fakt insannara yardım etmää var. Olêr paralar, ama yok istek insannarda yardım etmää biri-birlerindä. Bän bir vatandaş olarak inanêrım, ani yaradıcı toplumu kurduktan sora bu problemaları biz raatlıklan var nicä çözelim. Da ki biri-birimizin payımızı tutalım. Спасибо большое, что поделились. Saa olun, ani bizimnän paylaştınız. Şindi biz isteeriz göstermää sizä bir video forumdan, angı o konuları, nası şindi biz lafettik. Возможно, ты думаешь, что с тобой Sän düşünersin, ani seninnän bölä hiçbir zaman olmayacek bu işlär. Ama o insannara da yaptılar bir sürü yardım da onnar şindi raatlık içindä. Da halizdän büünkü günä var bir sürü organizaţiya hem dä fond, angıları kurum, angıları lääzım yardım etsin insannara. Hem büük o organizaţiya Halklararası Birlik Naţiyası, angısı garanti verer insanın saalıını korumaa. Onnar çıkêrlar tribunalara da bir sürü laf söleerlär, lozung söleerlär. Bu büük laflar biz işittiktän sora sanêrız, ani taa birazcık da bu bütün problemalar bitecek. Da biz kıtlıktan kurtulacez, aaçlıktan kurtulacez, cenklär olmayacek da gözäl yaşayacez. Ama açan göreriz, ani bu kurum, OON kurumu işleer 100 halklararası organizaţiyası. Ve her eni problema olêr, açılêr taa bir organizaţiya. Bir sürü para veriler, toplanêr, hem vergi toplanêr bu organizaţiyalar için. Fakt olarak o paralar bizim cöbümüzdän. 2010 yılından 2020 yılına kadar, nicä biz göreriz, 44 organizaţiya topladı 450 milyar dollar. Bu topluluşlar OON-da 10 yılın içindä büüdü 58 proţentä. Hadi bakalım, naşı biz, angı sonuca biz geldik bu periodta. En büük paralar gider şindi çözmää problemayı, aaçlık problemasını. Organizaţiya OON, angıları lääzım bu problemayı çözsün, olêr halklararası imää üretiş programaları, onnar 10 yılın içindä topladı 79 milyar dollar. Büünkü gündä biz göreriz, ani 690 milyon insan aaç, hem dä 750 milyon insan eldä etmeer imää. Biz göreriz, ani gün-gündän bu üretim organizaţiyaları alêr, büüyer büük aaçlık insanın içindä. Onnar bizä söleer, ani 30-uncu yılına kadar 841 milyon insan aaç kalacek. Büünkü gündä onnar söleerlär, ani aaç insan olêr gün-gündän taa çok, da onnara lääzım taa çok para. Da nicä olêr ölä, ani biz vergileri ödediktän sora para geler, ama problema olêr taa da büük. Şindi başka bir problemaya bakalım. Problema kaçkınnar için. 10 yılın içindä bu problema büüdü iki katına. 20-nci yılında 82 milyon insan sokakta kaldı. Bu problemayı, bu kurum altında biz göreriz, ani 10 yılın içindä bu insannara vergi üzerinä 56 proţent üstünä büüyer. 4,5 milyar dollar olêr. Bakalım, nesoy onnar yardım verer insannara. Onnar lääzım insannara çatı altında braksınnar. Onnar söleerlär, ani en büük onnarın missiyası, ani lääzım insannar kalsın ev içindä. Onnar verer onnara palatka, onnar verer onnara instrument hem rekomendaţiya, ani naşı insannar yapsınnar zor durumda. Da lääzım yardım etsinnär onnara, kimä hem taa çok lääzım. Suuk gecelär hem dä pek sıcak günnerdä biri-birinä insannar lääzım yardım etsinnär. Biz göreriz, ani bu palatkaların içindä insannar pek kısa zaman içindä lääzım yaşasınnar. Ama onnar yaşêêrlar yıllarlan. Büünkü gündä bu koşullarda insannar kalêr, gelecektä dä kalaceklar. İnsannar öler pek zor hastalıklar içindä. Biz göreriz, ani bu problemalar hiç bir kerä çözülmemiş. Var problema, demäk, var naşey ödemää, naşey ödemää. Varkan bu problema, biz annêêrız, ani o her kerä ödenecek. Da o ödenirkän bu problema hiç kimsecik çözmää kalkmayacek. OON bizä gösterer, ani onnar olmuş bir büük korporaţiya, angısı yaratêr bu problemaları biznes struktura yapmak için, para kazanmak için. 20-nci yılında bürokrat aparatı OON harcadı 3,5 milyar dollar ödemää zarplata kendi işçilerinä. Onnar kendi o paraları harcardı büük harcamalara kendin için. Biznes klaslan uçaklarda pinärdilär. 871 milyon dollar harcadılar sadece kendi evlerinä. Da biz annêêrız, ani ne kadar insan vardı nicä onnar kurtarsınnar. 174 bin ev kurarak vardı nicä insannarı sokaktan alsınnar. Da biz göreriz, ani onnar hiçbir şey yapmêêr insannara. Naşı biz göreriz sonuçta? Bir sürü insan, organizaţiya, angılarına biz umutlandık, ani çözeceklär bu büük problemaları, onnar oldular sadece bir biznes strukturası. Da göreriz, ani var pek büük ilgi bu duruma, ani problemayı yaratmaa deyni. Başka türlü laflan söyleyelim, onnara lääzım, ani insannar aaç kalsınnar. Bu da olêr tüketici formatın toplumu. Onnar istämeer bu problemaları çözmää. Çünkü onnar bölelikle para kazanêr. Biz şindi bir organizaţiya kapatsak ta, öbürü organizaţiya açılacek ta, durum hiç diişmeyecek. Da biz göreriz, ani onnar hep ölä gelecek ta, hep ölä bizim yaşamamızlan para kazanacek. Büünkü gündä biz susarkan tüketici format hep kendi bildiklerini üüretecek. O büütecek hepsi krizisleri ona deyni, ani biz olalım büük katastrofa durumunda. Angı yardımı biz kabledecez? Bir parça palatka hem bir şişä su mu? Это действительно печально. Bu pek prost. Da, ama bu dooru oldu, annattılar bu dooruları konferenţiyada. Bu videolarda da gösterildi, ne kadar hepsicii kötü hem dä acı. Nicä küçücük bir parça bütün bu paraların, angıları gider, angıları toplanêr insannar için, angıları kaçkında. Bän isteerim sormaa Rikiyä, naşı siz var nicä sölärsiniz bu duruma? Açan siz üürendiniz bütün dooruları kaçkınnar için, nicä onnarda zor koşullarda onnar yaşêêr? Nicä siz annêêrsınız bunu, var nicä kabul etmää 21 üzyılında? Nicä biz bu problemayı var nicä çözelim da bu insannara kuralım gözäl koşul yaşamak için? Paylaşın bizimnän. Biz nicä göreriz bu videoda, bu bir degradaţiya insannarın yaşamasından. Biz göreriz, ani büünkü gündä bizim başımızda bir soru: neredä paralar? Bu diskusiyada, angıları siz yapêrsınız, bir soru geler: neredä bu para? Biz göreriz, ani bu videodan, ani onnar gelerlär o zor erlerä, diil onun için, ani bakmaa, ne bölä uşaklar, o insannar nicä yaşêêr, ama görmää, ne kadar büük zorlukta o insannar da ne kadar onnar var nicä oradan para koparsınnar. Da hiç düşünmeerlär, ani insannar ölecek. Naşı bu? Bir sürü para veriler bu organizaţiyalara da bu insannar hep o kadar kalêr aaçta. Bu insannar kalêr sokakta. Bu pek prost. Da bän görerim, ani bu çözülümleri onnar çözmeyeceklär, bu soruları. Bu onnara hiç faydalı diil. Bu pek prost. Biz susêrız da biz neçin buna karşı çıkmêêrız? Bän pek kendimi prost issederim, çünkü hem dä pek üfkeleneyim, ani biz yaşêêrız ölä bir erlerdä, angıları, bän Meksikadanım, onnarsa deerlär Amerika. Onnar açan annattılar bana yaratıcı toplumun adına, bän baktım kocama da dedim, ani lääzım hepsicini annatmaa yaratıcı toplumun adına. Benim kocam annadı, ani bu pek dooru bir yol. Da benim içim raatladı. İsteeriz insannar görsünnär raatlıı, serbestlii hem dä açık üreklilii. Yani hepsicii, bütün dünnä bizim elimizdä kalsın. Ama insannar çalêrlar, öldürerlär, vermeerlär, biri-birinä iilik yapmêêrlar. Biz kendi biri-birimizä davranêrız pek prost. Uşaklar sokakta büüyer. Bir küçük uşak durêr yanında, kızkardaşı mı, kardaşı mı, da verer ona imää, su. Sokakta insan, uşaklar biri-birinä savaşêr olmaa arka. Bu pek zor, buna pek zor bakmaa. Выражаю свои эмоции по этому поводу, но поскольку это касается всех нас, никто из нас Bän görerim, bän annêêrım, ani hepsicii, bu durum hepsiciinä ilişer. Biz lääzım düşünelim. Ani biz lääzım geçelim yaradıcı toplumun içinä. это случилось с моими детьми или детьми моих Naşı olêr şindi sokakta uşaklarlan, bän istämeerim benim uşaklarımnan bir gün olsun. Bir vakıt düşünersin, ani bu toplanmış para yardım edecek bütün ülkeyä, ama göreriz, ani bu paralar sadece bizim liderlerä, elitalara deyni ayırılı. Bütün insannar, ani sokakta kalêr, onnara hiç yardım gelmeer. Bän sizä söleyecäm, bizä bir büük oyun oynadılar. Biz sadece peşka bu oyunun içindeyiz. Biz var nicä görelim, naşı olêr bütün dünnedä. возможное, чтобы получить эту информацию. Мы делаем все Biz lääzım bu informaţiyaları herbir insana gösterelim, bütün dooruları. Biz lääzım kurtaralım kendi aylelerimizi hem dä hepsini. Bän sanêrım, ani insannar işidincä bu informaţiyaları hep ölä davranaceklar, biri-birlerini korumak için elindän geleni yapaceklar. обществе, я надеялась, Açan bän komşuya annattım yaradıcı toplumun adına, bän sandım, ani o bir şeylär görecek islää. Ama eer yaradıcı toplumu в обществе. atmazsak kafamızdan, biz gelmeyecez bizim yaradıcı toplumun içinä. Da bän pek isteerim, ani herbir insan görsün bu konferenţiyaları da baksınnar onu herbir, baksınnar onu herbir söz baalantıda. Da annasınnar, naşı var nicä o yapsın, naşı var nicä, nicä var nicä yardım etsin. И я вижу, что это Da düşünsün, ani bir gün var nicä o benim dä başıma gelsin. Я вижу также это на примере соседа. И я Bän onnarın hepsini görerim bizim videolarda. И нет даже слов, чтобы выразить это, кроме того, что если мы не изменим формат, в котором мы живем, нас убьет две вещи: либо война, либо климат. Война Biz dä göreriz, ani ya cenk olêr, ya klimat bizi yok eder. Var nicä hepsicii olsun, da bu dooru. Никто не сможет этого избежать. Hiç kimsecik yok nicä kaçsın bu zorluklardan, zerä o geler bir anda. Eer biz toplarsak hep, toplanarsak hep barabar da kurarsak yaradıcı toplumu, sadece o zaman biz bu problemayı var nicä çözelim. Biz lääzım, siz lääzım annarsınız, naşı bän söleyim. Bän isteerim sölemää, ani biz lääzım bir araya gelelim. Bu duygularım benim, bendä pek çok duygu var, ama hep o kadar bän isteerim sölemää, ani göz-gözä gelincä biz lääzım toplanalım. Да, большое спасибо, Рики. Знаете, Saa olasınız, Riki, siz dooru sölediniz, herbir lafınızı, lafınız için saa olasın. Biz göreriz, ani bizä ayırdılar insan olarak. Da halizdän biz hep kadar lääzım bölä dä durumda kalarak insan kalalım. Da biz lääzım annayalım, ani hepsi bizim elimizdä, sadece biz var nicä diiştirelim kendi yaşamamızı. По-человечески заботишься о людях. İnsan olarak lääzım davranmaa herbirinä, herbir milletä. Da olmasın bizdä ayırım. Ama açan biz söleeriz toplumun adına, biz annêêrız, ani eni formatta insannarın aralarında annaşma, herbir insan var nicä davransın, nicä insan olarak. А действительно жить Her türlü onnar var nicä kendi yaşaması Спасибо за то, что это выразили. düzeltsinnär. Saa olasınız, ani siz bizä annattınız kendi fikirinizi. Bän o üstündän isteerim annamaa, naşı siz isteersiniz sölemää bunun adına. Biz lääzım, naş var nicä biz yapalım? Ne kadar var nicä biz taa bekleyelim, bu organizaţiyalar bir şey yapsın da insannara bir şey yapsınnar? İnsannar da lääzım uyansınnar da yapsınnar kendi aylelerinä hem dä dostlarına bir şey. Bän dä düşünerim, hepsi şey başlêêr olmaa kendi bizdän. Hepsi şey başlêêr sadecä laftan. İnsannar biri-birlän lafetmää başlayınca, o zaman başlêêrlar naşsa yapmaa. Sadecä bölä benim bakış açısım, ani bütün bu sosial diişikliklär sadecä ölä olacek. Bän duyêrım da burada, Uta ştatında, benim kasabamda nado, lääzım göstermää, ani bir sürü problem, insannar, sokakta kalan insannar problemi sadecä büüyer. Bu kış bän gördüm, ani bir sürü insan yardım edärdi bu evsiz kalan insannara. Onnar lager kurdular. Onun için onnara etmärdi er. Da hem prosto da, ani insannar biri-birinä, hem prosto, ani bu kadar gelişmiş bir ülkedä bizdä dä var insannar sokakta, yaşayan sokakta, kimin evi yok. Şindi 2022 yılında yaşêêrız. Hiç mi biz yok nicä kendi problemalarımızı diiştirelim? Bän sanêrım, bän isteerim sölemää, ani forumda da gösterdilär, nicä evleri şindi 3D yapêrlar. Bu tehnologiyaları istämeerlär insana vermää. Da biz nicä göreriz, hep o kadar onnar götürerlär kendi. Biz göreriz, ani bizim için para hiç o kadar önemli diil. Bizim için taa büük bizim duygularımız. Bu dooru. Saa olasınız, Ostin, ani bizimnän paylaştınız. Bu pek dooru söz sölediniz. Büünkü vakıtta pek lääzım, pek lääzım görmää, düşünmää, naşı bizä etmeer. Biz yok nicä bakalım ölä raatlıklan o insannara, angıları zorluk içindä. Diil sadecä Afrikada ya da başka bir erdä. Her erdä, o fukaarä ülkelerdä dä, o zengin ülkelerdä dä, neredä var finans problemleri. Ostin dä dediği gibi, bütün ţivilizaţiya bizdä en büük dä gelişmiş ülke Amerika Birleşik Devletleri. Da bu problema orada da var. Da biz göreriz, naşı sölendi taa eskidän, ani bu problemalar varkan, onnar bu problemayı yaratêrlar, ani Ani büünkü gündä onnar faydalanêr da kazanêr bu tüketici formatın toplumunda. Da biz göreriz, ani bizim var sadecä bir çıkışımız. Da biz göreriz, ani bu sadecä kurma yaratıcı toplum kurumu. Da herlicän biz görmärsek, annamarsak, işitmärsek bu informaţiyayı, naşı sölendi, yaratıcı toplumun içindä söleniler. Biz lääzım bu diskusiyaları devam edelim da hepsicinä iletelim. Biz savaşêrız annatmaa herbir insana, birçok insana bu informaţiyaları. Biz isteeriz sölemää, ani çözüm dä var. Milionnarca insan artık toplandı bir araya, toplum olarak, birlik oldular. Yaratıcı toplum bizim haliz bir evimiz olsun deyni biz lääzım yapalım hepsicini taa hızlı. Siz bizimnän paylaştınız kendi fikiriniznä, neçin siz katıldınız yaratıcı toplumun içinä, neçin siz oldunuz onun payı, hem dä neçin siz oldunuz volontör. Bän isteerim bir soru sormaa Rikeyä. O çok emoţiya çıkarêr lafedärkän dä bän görerim, ani o kadar onu duygulandırêr bütün bu konular bir insan olarak. İsteerim işitmää taa çok motiv onun volontör olarak, nicä var nicä insannar da olsun volontör proektin Yaratıcı Toplumun adına. Riki, söleyin bizä, пожалуйста. Bän geçän yıl geldim Yaratıcı Toplumuna. Beni çaardı Jason Bale. Bän bilmärdim, naşey yapmaa. Oldu bir, biz lafettik onunnan da, biz bilmärdik, nedän başlamaa. Açan biz başladık bişey yapmaa, bän istärdim naşey, ama gördüm, ani hiçbir şey olmêêr, hiçbir şey diişmeer. Klimat diişer, hepsicii olêr Meksikada. Olêr taa sıcak, gün-gündän olêr taa kötü. Taa eskidän dä hep öleydi, ama büünkü gündä bän katıldım biri da bän görerim, bir sürü insan bununnan pek ilgilener da onnarı raatsız eder bunnar. Da bän isteerim göstermää insannara, nicä benim dä içim acıyêr. Pek zor görmää insannarı, angıları zorluk içindä. Zor bakmaa onnara. Diil lääzım biz bunnara raatlıklan bakalım da sanalım, ani bizä dä bir gün gelmeyecek başımıza bölä kötülüklär. Biz var nicä, insannar evsiz kalêr. Da biz göreriz, ani bu pek prost. Biz var nicä o evleri 3D olarak üredelim, kaldıralım da verelim insannara ev. Bilmeerim, nicä yapmaa, ama bölä bir durum var. İnsannar sınırda dururkan, Amerikadan başka bir ülkeyä geçmää deyni, getirerlär o insannarı orayı. Geçirerlär o insannarı orayı da, getirerlär orayı da sıbıdêrlar o insannarı boşluk içindä. Bän Yaratıcı Toplumun içinä katıldım da isteerim bu problemaları çözmää. Bän pek beenerim insannarı da istämeerim geçmää bu problemaların yanından ölä boş. İnsannar, uşaklar hepsicii açlık içindä. Hepsicii ţenalar büüyer, insannar öler. Lääzım olsun imää. Uşaklar lääzım giimli olsun. Onnar diil lääzım hastalansın. Da bunnar hepsiciini çözer bizdä Yaratıcı Toplumu. Da insannar için zorluk içindä kalınca, yok nicä biz gözümüzü kapayalım. Biz lääzım el elä tutunup yardım edelim. Da bu Yaratıcı Toplumun amacı sadece bir, ani biz lääzım görelim insannarın üzündän gülüşleri. Sorun kendinizä, islää bir dünnä ya da islää bir yaşamak, o neredä siz raatlıklan para kazanêrsınız. Ani taa islää yaşamaa deyni mi? Olsun sizin bahçeniz, bir küçük fermanız, büük eviniz ya da küçük eviniz. Bir şeylär olsun, hepsindä ölä olsun. Annêêrsınız mı, Yaratıcı Toplumun içindä bizdä bu ii bir ideya. Tüketici formatın içindä bu ideyalar insannık için yaşamêêr, sadece milionnarca insanı zorluk durumda sıkıştırêrlar. Kendileri dä birkaç tanä, 1 proţent insan olarak yaşêêrlar islää. Tüketici format içindä hiç faydalı olmêêr bizim için bir yaşamak. Bütün kazançlar olêr sadece başkasına deyni. İnsanı hiç kimsey kurtarmaa kalkmêêr. Yaratıcı toplumunda olacek hepsicii başka türlü. 21 gün bän sanêrım, ani bizä eter, ani insannarı toplamaa da herkezä ev kurmaa, hepsinä gözäl yaşamak üretmää. Yaratıcı toplumun içindä biz insannara yardım ederiz kalmaa yaşamakta. Biz verecez onnara imää, su, ev. Da insanın yaşamasını tutacez bir numara, paradan üstü, imedän üstü, hepsicindän üstün tutacez. Zavallı hayvannar. Bän isteerim sölemää, ani hayvannar da hep ölä zavallı. İnsan kendini saygı duyarkan, hayvanı da saygı duyacek da sevecek da. Bu dooru. Bän saa ol söleyim, kim işider, naş bän söleerim. Bän isteerim, herbir insanın planetada olsun gözäl yaşaması. Adam, karı, uşak, hiçbiri kalmasın aaç hem dä susuz hem sokakta. Hepsicinin olsun parası, ani bölä bir raat yaşamakta olmaa. Da yaratıcı toplumun içindä insan olarak gözäl yaşamaa. Tüketici format içindä insannarı kontrol eder birkaç insan. Ama yaratıcı toplumun içindä bütün dünnä serbest da insannar raatlık içindä biri-birinä gülümseer. Bizi isteerlär kontrol etmää. Şindi Meksikada görersiniz, metal kapular yapêrlar. Da biz onnarı kapêêrız, ani onnar girmesin bizim evlerimizä. Biz insanız, koyêrız pencerä. Biz kapêêrız, kapanêrız hepsindän. Ne için? Çünkü insannar girer evin içinä, insannar tüketici format içindä hayvan olmuş, çalêrlar, öldürerlär. İnsannar tüketici format içindä insan yaşamasını hiçä sayêrlar. Yaratıcı toplumun içindä onnara bölä diil, bunu diil lääzım düşünmää. Yaratıcı toplumun içindä insannar bilerlär, naşı isteerlär da, ani bilerlär, ani onnar yardım edeceklär biri-birinä. Yaratıcı toplumun içindä benim uşaklarıma lääzım olmayacek düşünmää bu kadar çok problema, naş şindi düşüner sokakta o uşaklar. Biz bu kurumu kursak, biz 14 günün içindä çözecez bir sürü problem, diiştirecez bir sürü olay. İki gün geeri bän buraya gelincä, yaratıcı toplumun içindä pek gözäl işlär lafedärdik. Bir sürü iş tä yapıldı. Biz lafederiz klimatın diişikliinä, gözäl işleri dä söleeriz, diskusiyalar kurêrız. Tüketici formatın içindä uşaklar için, insannar için, ölän insannar için, aaçlık için, cenk için, şiddet için, ölüm için hiç kimsey bir şey lafetmeer. Yaratıcı toplumu pek severim. Bana burada islää. Biz varınca diiştirelim bu oyunnarı. Biz varınca görelim bütün dooruları, çözelim problemalarımızı. Bendä var uşak, bir sürü uşak büünkü gündä zor durumda kalêr. Varınca sabaa o uşak kalkmasın. Da bän korkêrım, ani herbirinin başına varınca gelsin. Da biz lääzım yardım edelim insana. Siz dooru söleersiniz, saa olasınız. Bän isteerim sölemää, ani yaratıcı toplumun adına biz lafedärkän, bu zor, ama yaratıcı toplumun içindä var sekiz temel, sekiz başlık, angıları bizä yardım eder, angıları gösterer informaţiya açıklıktan, derindän. Da biz isteeriz sölemää, ani tüketici formatta biz bunnarı hepsini unudêrız. Ama biz isteeriz yaşamaa, biz isteeriz serbest yaşamaa. Biz her gün kaçêrız nesoy yalan yaşamanın ardına, para kazanmaa, gözäl ruba giymää. Da biz göreriz, ani tüketici toplum bizi sıkêr herbir taraftan. Ama yaratıcı toplumun bu büük bir instrument, angısı bizä yardım eder kurmaa, yaratmaa bir sürü koşul, ani insannar yaşasın gözäl. Bän düşünerim, ani bendä büün islää, bendä büün var ev, benim uşaklarım giyindi, biz idik, biz aaç diiliz. Ama biz lääzım düşünelim diil sadecä kendimizi, hepsini. Biz lääzım gelelim ölä bir amaca, neredä hepsicinä lääzım islää olsun. Biz hepsimiz ses yaşamaa, biz hepsimiz insanız. Da bu herbir insana ilişer. Bän isteerim sormaa Ostinä. Nicä siz görersiniz bu yaşamakta herbir insanın rolunu? Naşı siz düşünersiniz, nicä ortamda, bu organizaţiyanın içindä olmaa birlik bir çok insana da halis diiştirmää bu ortamı? Nicä siz görersiniz bu faydayı, açan insannar toplanacek bir araya? что нам всем Bän inanêrım, ani hepsimizä bizä lääzım biri-birimizdän naşsa üürenmää. Da hepsicindä var kendi göz açısı, fikiri, angısını var nicä o paylaşsın. Da görerim, ani bir sürü problema var ya da страдали. Нам нужно bilim var, angılarınnan onnar var nicä paylaşsınnar da göstersinnär. Bir sürü zorluk, hem dä bir sürü zor içindä kalan insannarı gördük videolarda. Gördük insannarı, angıları aaçlıktan öler, angıları zor ödeer kendi harcamalarını. İnsannar, angıları olêr, поэтому никто не придет и не будет решать их проблемы. Пытаться помочь этим людям здесь, в Америке. Hiç kimse bizä, bizdä çözmeyecek. Şindi kendimiz göreriz, ani lääzım kurmaa, hem dä lääzım getirmää bir araya bütün insannarı. Biz şindi hepsimiz ayırıyız. Göreriz, ani media bizi ayırdı. Da bän duyêrım, ani hepsimiz lääzım biri-birimizä gelelim, el-elä tutunalım. Bän bir insan olarak büüdüm pek dooru büüdüm dä, bän, benim kafamda var başka göz açısı. Bän beenerim insannarı, bän herbir insannan isteerim dost olmaa, yardım etmää. İstämeerim bana provokaţiya sölesinnär da bän fikirimi diiştireyim. O için bän sanêrım, ani enidän lääzım başlamaa dialog da üürenmää, götürmää bu dialogları bir aralarımızda. постоянными ссорами, что Bizdä pek çok konflikt var, angısından biz biri-birimizä çıkışêrız. Bunnar her kerä kavga ederiz biri-birimizlän pek boş erä. Ama halizdän biz sadecä lääzım fikirlän düşünelim, da bu problemaları işidelim, görelim. Var çok problema, ama var samı büük bir problema, ani biz lääzım olalım toplum olarak, birlik olarak, lääzım enidän olalım, lääzım enidän başlayalım düşünmää, biz unuttuk düşünmää. Bu toplumda biz göreriz perspektiva insannarda, da biz var nicä bütün insannıı kaldıralım ayaa. Da Riki dedii gibi, bunnar hepsimiz biz insanız soţial dünnedä. всё равно. Это должно быть Biz insanız da biz yok nicä raatlıklan bakalım, nicä biri aaçlık içindä öler. Biz lääzım düşünelim, yardım edelim biri-birimizä. Bu lääzım bizä olsun bir büük motivaţiya. Saa olasınız, açan siz sölediniz, ani biz insanız da biz lääzım annayalım, naşı biz yapêrız, neredä bizim gücümüz, da bu bizim potenţialımız, da biz halis annêêrız, ani bizdä var amaç kurmaa bu insannıı. Da bizä diil lääzım biri-birimizä çıkalım cenklän, kavgaylan. Biz lääzım toplayalım bir amaç, da bu amaca hepsimiz birliktä gidelim, çünkü biz isteeriz yaşamaa. Büünkü günä biz şindi biz göreriz, ani en büük problema bu, ani bizi ayırdılar, da biz biri-birimizi işitmeeriz da görmeeriz. Biz lääzım el-elä tutalım. Bizi soktular bir sürü propaganda içinä, tüketici formatının içindä. Her gün insannar söleer, ani biz isteeriz yaşamaa, insanca isteeriz yaşamaa. Dostluk içindä, saygı içindä hem sevgi içindä. Da biz göreriz, eer biz toplanarsak bir ideyalan, biz annêêrız, ani toplanınca bütün insan, bütün dünnedä, biz var nicä halizdän kuralım pek gözäl bir durum. Büünkü gündä bizdä var ölä bir gözellik. Bu o model, neredä yaradıcı toplumu bizä var nicä yardım etsin. Da biz bütün hükümetlän, herbir ülkedä, herbir insannan arka-arkaya el-elä var nicä alalım. Da görelim, ani bu artık bizim fikirlerimiz, bu bizim aklımızda diil, o bizim artık elimizdä lääzım olsun. Herbir insan lääzım bilsin, naşı söleer yaratıcı toplum. Onnar lääzım bu diskusiyalarında paylaşsınnar. Herbir insan iletsin, etiştirsin bu haberleri yaratıcı toplumun adına. Herbir insana ulaşsın kulaana da, kalbinä dä diinsin herbir problema bütün dünnedä. Saa olasınız. Biz isteeriz sizä saa ol sölemää, bütün hepsicii musaafirlerä. Ani siz bizimnän barabar paylaştınız, bizä katıldınız da bizi duygulandırdınız bu laflarınızlan. Açan büün halizdän siz sölediniz, ani biz insanız, pek bizä yakın geldi. Biz insanız, biz büük harftän insanız. Biz saa ol sizä söleeriz. Bän pek umutlanêrım, ani herbir insan, pek, pek çok insan duygulandı da işitti bizim diskusiyada, bu lafetmelerdä, bu konularda problemaları, ani biz ayırmayalım biri-birimizi, biz lääzım toplanalım. Bizimnän isteerseniz paylaşmaa, toplanın, paylaşın bizimnän soţ baalantılarda ya da bizim poçtamızda info@creativesociety.com. İsteerseniz bizimnän barabar diskusiyalara katılmaa, bizä yazın. Bu forum soţ baalantılarda, Instagram, Facebook hem Twitterdä. Biz sizi pek sevinecez işitmää hem görmää. Geldi vakıt açmaa, açık lafetmää da bişey yapmaa büün. Hepsinizä saa olasınız, ani bizimnän barabardınız. Hepsicinizä büük saa ol.